Changsatai rimchaksoa na·simang sakantikon ia angni gitalgipa NJP Vlog TV channel-ona. Pile da·alba na·simangna Johanni Nama Kattaniko part 2-ko anga da·alo na·simangna tariatenga. Ian da·oba Johanni Nama Kattaniko select ka·e sing·anirang baksa aganchakaniko on·gen. Unigimin ia video-ko nina skang na·simang gital mande ong·e ia angni channel-ona re·bagenchim ong·ode, channel-ko subscribe ka·e donangpachina, sakantikon mitela aro video-ko bon·e nibo. Jerangan video-ko niengachim, na·simangni ripengskarangnaba share ka·bo, jedakode uamangba na·simang baksa uianiko man·gen. Uandake da·alo joljol hai an·ching video-ko start ka·na. Pagipako chingna mesokbo ine Pilip aganon Jisu maiko aganaha? Ian aganchakani, angko nikgipa Pagipako nikaha. Johan odhai 14 pod 9-o an·ching ianigimin nikna gita man·gen. Kamal dal·gipani nokol jean nachil den·pakako man·ahachim, uni bimung mai ong·achim? Uni bimung Malkus, Malkus ong·achim namo. Johan odhai 18 pod 10-o an·ching ianigiminba nikna gita man·gen. Jisuko rim·ani ja·mano uamang uko bachi ra·angaha? Anasoni mikkangona. Aganchakani Anasoni mikkangona. Johan odhai 18 pod 3-o an·ching ianigiminba talbate nikna gita man·gen. Sawa Jisuko satkapaha? Jisuko satkapgipa sawa? Nitimgiparangoni saksa ine aganchakna gita man·gen. Johan odhai 18 pod 22-o na·simang ianigimin talbate nikna gita man·gen. Manderang Jisuni pal sako watchina dabiaha? Manderang Jisuni pal sako watchina dabiaha? Aganchakanide Barabasko. Johan odhai 18 pod 40-o na·simang talbate nikna gita man·gen. Jisu dos gri ine Pilat uiachima? Ian aganchakanide, oe, ua an·tangan aganaha. Johan odhai 18 pod 39-o ianigiminba tale nikna gita man·gen. Chisolni sambao ma·gipani chadengako nikon, Jisu ma·gipana maiko aganaha? Iana aganchakanide, Jisuni ma·gipa Mariam aro Klopasni jikgipa Mariam aro Magdalini Mariam. Johan odhai 19 pod 25-o na·simang rongtalbate nikna gita man·gen. Chisolni sambao ma·gipani chadengako nikon, Jisu ma·gipana maiko aganaha? Ama, nibo nang·ni depanteko. Johan odhai 19 pod 26-o an·ching ianigiminba rongtalbate nikna gita man·gen. Chisoloni Jisu Johanna maiko aganaha? Nibo nang·ni ma·gipako ine aganchakna gita man·gen. Jisu badia kattarangko chisolo mingchotaha? Pilakan chu·sokaha ine aganchakna gita man·gen. Johan odhai 19 pod 30. Nikodemus maiko ra·e Jisuni gopramona re·baaha? Iana aganchakanide, similgipa bringimin mul aro agolko kilo 50-mangko ra·e re·baaha. Johan odhai 19 pod 39-o na·simang talbate nikna gita man·gen. Magdalini Mariam gopramni ning·o sako nikaha? Sa·gre sakgniko ine aganchakna gita man·gen. Johan odhai 19 pod 39-o nikna gita man·gen. Magdalini Mariam Jisuko gopram sambao nikgachim. Iana aganchakani, oe, Mariam uko nikaha, Jisu uko biming minge okamaha. Johan odai 20 pod 14-oni 17-onaniode na·simang rongtalbate nikna gita man·gen. Chakatpilani salo Jisu uni sninggiparangna mikkang pa·ao sawa dongjachim? Chakatpilani salo Jisuni sninggiparangna mikkang pa·ani salora sawa dongjachim? Na·simang gimikan ma·sigen, nemongba dalo anga aganchakanio aganchakatnamo. Tomas dongjachim. Aganchakanide Tomasni ong·genmo. Johan odai 20, pod 24-ona re·ange na·simang nigenchim ong·ode talbate nikna gita man·gen. Jisu chakatpilani sal chetni ja·mano sak 11 sninggiparangna mikkang pa·e Tomasna maiko aganaha? Maiko aganaha Jisuara? Aganchakanide, angni jakrangko nibo, aro nang·ni jaksirangko snile iano jottapbo, aro nang·ni jakrangko snile oksikko dangtapbo, bebe ra·gijagipa ong·nabe, indiba bebe ra·gipa ong·bo. Johan odai 20, pod 27-o na·simang nikna gita man·gen. Tomas Jisuko bebe ra·e uko olakkie maiko aganaha? Angni Gitel aro angni Isol, ine aganchakna gita man·gen. Johan odai 20, pod 28. Mipring cha·mano Jisu Simonna maiko aganaha? Angni mes bi·sarangko aro angni mesrangko nirikbo, ine aganchakna gita man·gen. Johan odai 21 pod 15-oni 18-ona nigenchim ong·ode iani giminba na·simang rongtalbate nikna gita man·gen. Mes bi·sarang sawarang ong·achim? Mes bi·sarangara sawarang ong·achim? Aganchakanide Kristianrang ong·a. Jisuni agana gita sawa una bang·bate ka·sagipa ong·achim? Jean uni ge·etako mania aro dakgipa ine aganchakna gita man·gen. Jisu sako watatgen ine watatarangna ku·rachakaha? Gisik Rongtalgipako ine aganchakna gita man·gen. Jisu a·gilsakona maina re·baaha? Iana aganchakanide, maikai uamang janggiko man·gen aro uko suakpile man·gen. Johan odai 10, pod 10-o an·ching iani giminba nikna gita man·gen. Jisuni agangimin gita ua maina atchiahachim? Bebena sakki on·na ine aganchakna gita man·gen. Johan odai 18 pod 27-o an·ching iani giminba nikna gita man·gen. Watatgipa Tomas ka·saa ine mesokna gita sastroni katta mingsako mingbo. Hai an·chingba un baksa re·e nipana ine aganchakna gita man·gen. Johan odai 11 pod 16. Angan chakatpilani aro janggi, ango bebe ra·gipa siomangba tanggen ine Jisu sana aganahachim? Aganchakanide Marthana. Johan odai 11 pod 25. Rongtalgipa Johanni nikanio Jisu maina sina nangachim? Iana aganchakani, bilding bildang dongenggipa Isolni manderangko toksan chimongna ine aganchakna gita man·gen. Johan odai 11 pod 52. Janggitangko jringjrotni janggina rakkigipa sawa? Aganchakani, ia a·gilsako janggitangko ka·sa nikgijagipa ine aganchakna gita man·gen. Johan odai 12 pod 25-o iani giminba na·simang nikna gita man·gen. Apa, nang·ni bimungko rasong chaatbo ine Jisu bi·on una salgioni mai aganchakaniko man·aha? Ia sing·anina aganchakani, anga uko rasong chaata aro anga uko pil·e rasong chaatgen. Johan odai 12 pod 28-o iani gimin na·simang re·ange nigenchim ong·ode talbate nikna gita man·gen. Rongtalgipa Sastrochi re·ange nigenchim ong·ode rongtale ba talbate uina gita man·gen. Chisolo ua sina nanggen ine miksonge Jisuni agangimin kattarang mai ong·achim? Iana aganchakani, angko ia a·gilsakoniko de·doman·ahaon anga pilak manderangko an·tangona salbakgen ine aganchakna gita man·gen. Johan odai 12 pod 32. Seng·ani dedrang ong·bana an·ching maiko dakna nanggen? Seng·ani dedrang ong·bana gita an·ching maiko dakna nanggen? Aganchakani, seng·eng pition an·ching seng·ao bebe ra·na nanggen. Johan odai 12 pod 36-o an·ching rongtale nikna gita man·gen. Angan rama aro janggi ine Jisu sana aganaha? Rongtalgipa Thomasna ine aganchakna man·gen. Johan odai 14 pod 6-o iakoba nikna gita man·gen. Sawarang Jisuni gimin sakki on·a? Gisik Rongtalgipa aro watatarang ine aganchakna gita man·gen. Johan odai 15 pod 26-oni 27-o iakoba nikna gita man·gen. An·chingni katchaa chu·sokna gita an·ching maiko dakna nanggen? Jisuni bimungo an·ching bi·na nanggen ine aganchakna gita man·gen. Johan odai 16 pod 24-o talbate nikna gita man·gen. Jihudiarangni niam gita mai dos dakganichi Jisu sina nangchongmotachim? An·tangko Isolni Depante dakahani gimin ine aganchakna gita man·gen. Johan odai 19-o pod 7-o na·simang rongchalbate nikna gita man·gen. Nazaretoni Jisu, Jihudiarangni Raja ine Jisuni chisolni kosako mai ku·sikrangchi seachim? Hebre, Latin aro Grik ku·sikrangchi seachim. Johan odai 19-o pod 20-o an·ching iakoba rongtale nikna gita man·gen. An·chingni bebe ra·ani Sastro segimin kattarango mangmang pangchakja, an·chingni bebe ra·ani Sastro segija kattarangoba pangchaka ine mesokna Sastroni je podrangkoba minga. Johan odai 20 pod 30 aro odai 21 pod 25 ine aganchakna gita man·gen. De sakanti nisoenggipakon da·alo dingtangmancha anga mitela. Uandake da·alo ia Johanni Nama Kattaniko sele ka·e sing·anirang baksa aganchakaniko ianon anga dontongna gita kusi ong·amo. Ba ian gnigipa part ong·enga. Uni gimin ia gnigipa part-o na·simang skanggipa part-o jerangko nikna sikengachim ba jerangko uina sikengachim, iarangko adita ianoba ra·bae tariattaiaha. Uni gimin Johanni Nama Kattaniko sele ka·e tarianide ian bon·kamgipa ong·enga. Anga bak gni dake sualaha, ian bon·kamgipa bak ong·eamo ba part 2 ong·enga. Uni gimin na·simang ia videoko ningon chu·gimik videoko nina jotton ka·bo. De sakantikon chakchike nianina pilakkon mitela.